Daniel, let's say the chapter ma̱ka̱ranta ba. To ma mi ni, to kuma ta na yi. Zi̱ lyen ba̱ yu chapter. A̱sa̱li, a̱lyiat ni kyang kuna mun dole. Ma̱nang a̱n lyen li shop, a̱sa̱li lyen li kat. A̱li sa̱re ni ma nyia̱ kwa na ba. Chapter ya a̱sa̱li, a̱wot zi̱ lyen li kyang mun shop. Ziyo, zi̱ lyen li kyang mun ba. Ziyo. To, kyang chupa. A̱ di̱ si̱n da̱ pang ka, a̱wan pang ma̱ng da̱ tu. Zuciya nan nan nia. Ka̱ ba̱ ni kyang ma̱ ba̱ yorong. Ba̱ yorong ba. Ba̱ bu na lyen kyang nang kyang wa ba. Ka̱ni ba, a̱ni ba̱ lyen kyang nang ku fa. A̱wan fe a̱m ma ba̱ ku fa ya̱n. Ba̱ lyen sang ka ba̱ nang gyei. Ba̱ lyen ta kan. Ka̱ni ba, so, kyang a̱ni, nyi nyia̱ a̱ni, naira, a̱le yang a̱ni, sa a̱le yang a̱ni. Zi̱ na ma̱ni, a̱sa so, kut nang, wi dan yang kashi ya yi.